Loron di'ak, maluk haree-na'in televizaun live streaming Timor Post. Ohin hamutuk fali ho ha'u, Abraão de Jesus, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba ho tópiku relijiozidade. Tanba ne'e, iha estúdiu, ami konvida ona Madre Lígia husi Kongregasaun Karmelita. Ohin ita sei dada lia ho Madre, Irmã Lígia, sobre, deskulpa, Madre Zélia. Ita sei ko'alia kona-ba ezisténsia ou prezensa ou Kongregasaun Karmelita iha Timor-Leste ba tinan 50, cinquentenário. Tanba ne'e, atu hatene kle'an liu kona-ba Kongregasaun Hermanas Carmelita ho sira-nia misaun iha Timor-Leste, mai ita ba dada lia hamutuk ho Madre Zélia. Boa tarde, Madre. Boa tarde. Madre di'ak ka lae? Ha'u-ata di'ak. Di'ak. Madre, Kongregasaun Hermanas Carmelita. Ha'u hanoin Madre bele esplika uitoan, bele fahe uitoan mai ami Kongregasaun Karmelita nia ezisténsia. Antesedentes, komesa mosu iha ne'ebé, oinsá mak Kongregasaun Karmelita ne'e, Hermanas Carmelita ne'e bele mosu. No mai to'o iha Timor, mai ita-nia rai doben Timor. Halo favór. Di'ak, ami-nia kongregasaun hanaran an Irmãs Carmelitas. Tan ne'e istória naruk uitoan. Ha'u bele relata kona-ba tansá tinan ida-ne'e ami atu selebra tinan 50 ami-nia kongregasaun moris iha rai Timor. Ba dahuluk, irmãs espanholas na'in-tolu hitan mai to'o iha ita-nia rain, sira tau ain ba dahuluk iha rai Bobonaro, iha loron 27 fulan Agostu, tinan 1900 74. Sira na'in-tolu fundadoras mai ho idade ita bele dehan idade ne'ebé forte no espíritu atu serbí kreda Timor no povu tomak iha ita-nia rain. Irmãs na'in-tolu nu'udar fundadoras no mós misionárias ba dahuluk, sira na'in-tolu mak Irmã Engracia Quesada Soto, nia mate tiha ona, hakoi iha semitériu Santa Cruz. Irmã Serafines Miñano López, mate tiha ona mós iha rai España, no Irmã Consuelo Martínez Abellán, ne'ebé mate mós iha España. Nia kleur iha ita-nia rain, no kleur iha rai Bobonaro. Kongregasaun Irmãs Carmelita ne'e bele hamriik. Husi inísiu, mais ou menos fundadora ne'e, irmã sé ou sé, ne'e lulik ida ka ou irmã ida, halo favór, Madre. Di'ak. Ami-nia kongregasaun hahú ba dahuluk liu iha rai España. Fundadora ne'e ema espanhola, Madre Elisea, maibé ami hanaran nia Venerável Madre Elisea Oliver Molina. Iha tinan 1991 liubá, ne'ebé harii kongregasaun. Maibé kongregasaun hahú namkari iha nasaun barak. Iha momentu ida-ne'e ita ko'alia kona-ba ita-nia rai Timor. Entaun kongregasaun to'o iha ita-nia rai Timor, ne'e mak iha Bobonaro. Fidelidade husi Maromak rasik hatudu ba ami-nia kongregasaun, liuhusi irmãs na'in-tolu mak to'o ohin loron hamosu vokasaun barak. Vokasaun timoroan barak ona. No husi sira na'in-tolu, ninia prezensa, testemuña da vida, hamutuk ho povu iha momentu ne'e, iha funu laran, sira hala'o moris iha terus no susar nia laran iha Bobonaro ne'ebá. Entaun, hosi ida-ne'e, Maromak rasik hatudu oinsá ami bele sente fini vokasaun ne'e to'o iha oras ida-ne'e. Ha'u bele relata uitoan, misionáriu sira tama iha ita-nia rain, hanesan ba ami-nia kongregasaun, bele dehan 25, hosi diferentes países. Barak liu ne'e irmãs espanholas. No mós hosi Puerto Rico, América Latina, hosi República Dominicana, ne'e, América Latina, no mós irmãs indonezianas sira ne'ebé mós servisu iha ita-nia rain. Enfin, sira hotu, ita bele dehan misionárius totál ida-ne'e, sira balu mate tiha ona, balu sei moris, balu fila fali ba sira-nia rain, no iha momentu ne'e, ami só iha irmã misionária ida ne'ebé uluk iha Maubisse, hanesan misionária, agora nia fila fali mai, no nia mak espanhola mesak iha ami-nia leet, ho irmã ida tan espanhola ne'ebé iha Indonézia. Irmã Teresita, ne'ebé agora iha komunidade Surik Mas, no irmã Carmen, espanhola, ne'ebé iha Indonézia. Tan ne'e fini vokasaun kontinua mosu no ami bele dehan tinan 50, hamriik hamutuk, metin, hatudu ami-nia fidelidade ba Maromak, no hatán nafatin ba vokasaun ne'e. Hanesan timoroan, ha'u bele dehan, irmãs kuaze 56 de votos perpétuos, iha ita-nia rain, timoroan, 26 irmãs junioras, e depois 24 ou 25 total de irmãs timorenses nu'udar misionárias iha diferentes países, fatin ne'ebé ami iha ba, no mós ami-nia novísias na'in 12, postulante na'in-rua, no aspirante na'in-lima, ou pré-postulante ne'ebé sei tama ba etapa postulante primeiru anu. Irmã, ha'u hanoin irmã nia deklarasaun furak, kapás, interesante, vokasaun buras, depois de agora irmã sira atu selebra cinquentenário. Maibé ami hakarak hatene, públiku hakarak hatene, misaun saida? Misaun saida mak irmã sira durante hahú husi inísiu até à data, irmã sira hala'o iha ita-nia rai doben Timor? Sin. Misaun ne'ebé ami hala'o iha rai Timor, sempre ami hatán ba nesesidade sira ne'ebé espesiál ou nesesidade ne'ebé presiza tebes ami-nia atensaun no ami-nia prezensa. Liuliu ba ema simples, ita bele dehan ema kiak, ki'ik no kbiit-laek sira. Se ita haree misaun sira ne'ebé ami realiza ne'e simples. La'o tuir oinsá ami-nia veneravel Madre Elizea, fundadora sira husik hela mai ami, no irmãs misionárias sira ne'ebé husik no hanorin tiha ona mai ami. La dook husi karizma espiritualidade karmelita nian. Tanba ne'e misaun saida de'it mak ami halo ne'e, la'o tuir hanesan ami-nia fundadora hanorin tiha ona, simplisidade evanjélika. Misaun oioin, ita bele dehan ami servi parókia, pastorál parókia nian, ami servisu iha eskola, iha ami-nia eskola rasik, ami hanorin iha eskola seluk, entaun iha pastorál da edukativa nian, e depois pastorál hanesan sosiál, asisténsia urjente ou tau matan ba ema sira ne'ebé mai iha ami-nia uma hodi husu tulun mai ami, atu haree liu ba ema kbiit-laek, no mós iha ne'ebé ami rasik iha klínika, i iha kaza espiritualidade ne'ebé iha Maubara, fatin hakmatek atu ema sé-sé de'it bele hasoru Maromak iha sira-nia enkontru pesoál, retiru, reflesaun ou asembleia sira seluk. No mós ami-nia atensaun ba kualkér idade. Ita bele dehan ba labarik sira, ba foin-sa'e sira, ba idade otas ba daudaun, ita bele dehan otas tuan sira, ne'e. Ba ferik ho katuas sira. Sempre ami-nia atensaun ba ema sira ne'ebé presiza liu. No ami-nia fundadora sempre hanorin mai ami, atu to'o ba fatin ne'ebé ema seluk labele to'o. Tanba ne'e ami sempre disponivel, hatán ba nesesidade sira ne'ebé iha. Haree ba misaun, irmán ohin temi la sala kona-ba edukasaun, saúde, tau matan ba ema kbiit-laek sira, maibé ha'u hakarak foka uitoan liu kona-ba ema kbiit-laek. Ema kbiit-laek, ou ema kiak sira. Ema kiak sira ne'ebé mak durante irmán sira apoia, durante ida-ne'e, ha'u hanoin liuhusi apoia loke orfanatu, ha'u hanoin ida-ne'e, knaar ida ne'ebé mak priviléjiu boot ida ba ema ida rua de'it mak bele halo buat sira hanesan ne'e. Agora, iha termu sira option of the poor, tau matan ba ema kiak sira. Mais ou menus, irmán sira hanesan kongregasaun, hanesan ohin simplisidade, karizma e simplisidade. Maibé, apoia tulun husi área ne'ebé, husi ne'ebé mak hodi apoia fali ema kiak sira, oan kiak sira. Ohin ha'u temi hotu ona misaun sira ne'ebé ami realiza, i depois mós hanesan ita-boot dehan loos, ami iha orfanatu, ne'ebé ami tau matan ba labarik kiak sira, i mós ami iha rezidénsia, ne'ebé ami tau matan ba menina sira ne'ebé hela iha rezidénsia, ita bele dehan asrama, atu bele aprende buat ruma hosi ami, no eskola besik liután ba sira. Hanesan iha Bobonaro, iha Hatulia, no mós iha Oekusi. Perguntas furak, ha'u hanoin ita atu halo di'ak ba ema kiak sira, ita-nia hanoin kle'an, hanesan liafuan dehan opsaun ba sira ne'ebé kbiit-laek, ita la halo mesak. Com certeza, ita husu tulun ba ema sira ne'ebé bele ajuda. Karik liuhusi NGO sira, liuhusi ema sira ne'ebé iha hanoin dook ou hanoin ne'ebé kle'an liu, hatene hadomi ba ema ne'ebé presiza, ne'ebé servisu hamutuk. La'ós dehan tuur-tuur ami mesak hala'o, ami buka rasik no ami hetan. Sempre ami fiar ba providénsia divina. Ida-ne'e, ami-nia madre fundadora, Venerável Madre Elisea Oliver Molina mós hanorin ida-ne'e mai ami. No hanoin irmãs misionárias sira ne'ebé husik hela. Sira ninia atensaun ida-ne'e, sira ninia hasa'e an hodi hatudu mai ami oinsá atu serví ema kiak sira-ne'e ho domin, ho laran tomak. Tan ne'e sempre iha ajuda. Liuhusi ema sira ne'ebé hakarak ajuda hamutuk ho ami hala'o servisu ida-ne'e. Sé-sé de'it. Área boot, área luan ne'ebé maka irmán sira hala'o misaun ba. Ha'u hanoin irmán sira bele informa mai ami mós kona-ba komunidade hira ona maka ita bele perkorre Timor laran. Timor laran ne'e iha komunidade hira ona maka irmán sira hela ba no área misaun iha ne'ebá ne'e, área misaun saida-saida mak irmán sira bele hala'o knaar ba. Sin. Ita haree durante tinan 50 nia laran, ami iha ona komunidade 14. Graças a Deus, iha tinan ida-ne'e, ho selebrasaun sinkuentenáriu nian, ami konsege hatán ba nesesidade foun ne'ebé iha rai Muapitini, Mahalara, Lospalos. Irmãs na'in-tolu iha ne'ebá ona, komunidade hanaran an komunidade São Tito Brandsma. Ne'ebé sira na'in-tolu bá tiha ona iha dia 27 de julho, foin daudaun ne'e, no iha dia 4, dia 5 de agosto, konsege lee dekretu leitura kona-ba fundasaun komunidade foun ne'e. Maibé antes ida-ne'e, totál tanba ohin ha'u dehan 14 komunidade. Antes ami iha 13 komunidade, inklui Kupang. Depois de ita ukun rasik an, Kupang besik Timor no Kupang forma parte ba Vigararia Estrela do Mar Timor-Leste Kupang. Tan ne'e komunidade 14. Misaun sira ne'ebé ami realiza mak ohin ha'u ata dehan tiha ona. Ne'ebé ami tama ona iha dioseze tolu, dioseze Dili, Maliana no dioseze Baucau. Irmán, iha ona 14 komunidades, loos ka lae? Iha, ha'u bele hatene, iha intensaun saida, objetivu saida maka, pergunta simples. Objetivu saida maka irmán sira hakarak loke tan komunidade ba iha fatin? Di'ak. Objetivu atu loke komunidade ne'e depende nesesidade husi fatin ne'ebé hakarak ami atu to'o ba iha ne'ebá. Tanba ne'e ami sempre nakloke ba Maromak nia hakarak. Kuandu ami bele brani atu tama ba fatin ne'ebé presiza ami-nia prezensa, ne'e katak ami-nia fidelidade ba Maromak atu to'o iha fatin ne'ebá. Hanesan ohin ha'u dehan, ita tenke hatene, Maromak bolu ita ba iha ne'ebé, ita-nia brani atu hatán. Ida-ne'e finalidade nu'udar Karmelita, hanesan liafuan ne'ebé ita hotu hatene, ou rona, em obséquio de Jesus Cristo. Ami-nia an ne'e hanesan prezente ba Maromak. Tan ne'e objetivu, finalidade atu tama ba kualkér fatin ruma, ami só hatán de'it ba nesesidade ne'ebé iha. No mós ami-nia prezensa iha ne'ebá ne'e bele duni ka lae. Ami tama no hala'o duni moris ne'ebé reál, presiza ami atu to'o iha ne'ebá ka lae. Tanba ne'e, tinan kleur, tinan barak, hotu-hotu dehan, oh, irmãs karmelitas sira iha Loromonu nia fatin de'it, i Lorosa'e nian seidauk, se ita ko'alia uitoan hanesan ne'e. Entaun ami konsege duni tama iha tinan ne'e, iha Lospalos. Iha ami-nia konstituisaun dehan momoos katak ami-nia misaun ne'e mak oinsá ami hetan Maromak, uluknanain ami tenke hasoru uluk ho Maromak. Tenke iha esperiénsia maka'as ho Maromak. Nune'e ami bele lori ema seluk ba to'o Maromak. Ohin ha'u dehan, oinsá ami hala'o moris ne'e ho karizma espiritualidade karmelita nian, mak orasaun, kontemplasaun, fraternidade no misaun profétika. Buat sira-ne'e hotu mak halo ami kontinua la'o ba oin hodi hatán ba Maromak ninia hakarak. Iha kontemplasaun, orasaun, fraternidade no misaun profétika. Durante ne'e, espiritualidade buat tolu ne'e, mais ou menus ninia lala'ok ne'e iha balansu ruma, ou iha dezafius ruma, bainhira irmã sira hala'o espiritualidade, karizma, profétika, ou sira seluk tan? Sin. Sempre iha vantajen ou dezvantajen. Sempre iha buat sira ne'ebé di'ak, no buat sira ne'ebé ladún di'ak. Maibé dezafius la halo ita atu tuur metin, ou lakohi atu rezolve dezafius sira-ne'e. Tanba ne'e tenke buka nafatin atu enfrenta kada dezafius. Ami nu'udar karmelita labele sees an husi karizma espiritualidade ne'ebé ami iha ona. Hanesan hotu-hotu hatene, koñese karmelitas mak ne'ebé, la'ós ami mesak. Ami moris hanesan família boot, família karmelitana iha rai Timor. No ida-ne'e iha rai seluk mós sira hala'o ida-ne'e. Tanba ne'e ita iha ona padres karmelitas sira, ita iha ona hanesan ami irmãs karmelitas, pois Terceira Ordem Karmelitas, JUKAR, Juventude Karmelitas, NIKAR, Labarik Ki'ikoan, Niños, Niñas Karmelitas. Entaun, se ita hamutuk nu'udar família atu kontra ou enfrenta dezafiu sira-ne'e fasil. Ita fila fali de'it, hanesan ami fila fali de'it ba ami-nia moris nu'udar karmelita ne'e, hala'o moris iha fraternidade. Haree malu nu'udar maun-alin, biin-alin, la'ós ema fuik leet. Hafoin, haklean ami-nia moris espirituál nian, ami-nia vida orasaun. Kontempla buat hotu-hotu ne'e mesak furak. Maromak fó atu ita bele bali, ita bele fila fali de'it, hala'o ita-nia moris ne'e tuir de'it Maromak ninia hakarak. Misaun profétika. Husi ida-ne'e, atu dehan katak tenke brani atu sai profeta. Luta ba lia-loos, ba justisa, luta ba ema kiak sira-nia direitu, luta ba sé-sé de'it. Ida-ne'e, ne'e importante tebes. Tan ne'e, ha'u hanoin dezafiu ne'e sempre iha. Ami dehan ba ami-nia an rasik atu brani luta ba dezafiu sira-ne'e. Tanba ne'e mós haree ba irmãs misionárias sira ba dahuluk, sira hahú ho buat sira ne'ebé simples. Dezafius, situasaun polítika, situasaun ekonómika, situasaun ne'ebé iha susar nia laran, maibé hosi ida-ne'e manán klamar barak. Sira hahú hosi buat sira ne'ebé simples. Kura ema moras, ba vizita família, hanorin feto-raan oan sira-ne'e ka meninas oan sira-ne'e atu aprende suku, aprende te'in. Ne'e promosaun igualdade, promosaun ba feto sira atu bele brani la'o ba oin. Tan ne'e, to'o agora ami kontinua saida mak ami-nia fundadora sira husik tiha ona. Irmã bele fó hatene ami uitoan asaun konkreta kona-ba defende ema kbiit-laek sira. Bele fó ezemplu konkretu uitoan. Sin, se ita fila fali ba pasadu, ita haree irmãs misionárias sira ne'ebé brani tebes. Ha'u hakarak mensiona iha ne'e irmã Idália. To'o fin nia mate, no husik hela lembransa lubuk ida. Ita bele dehan rekordasaun hosi irmã ida ne'ebé eroína tebes, ita bele dehan veterana ida mós, brani, iha funu nia laran, nia brani, bá iha oin, ko'alia, hatene ko'alia, hatene defende, no ha'u hanoin la'ós de'it irmã Idália, maibé nia hanesan ezemplu ba ami hotu. No kada komunidade sempre iha irmã ida rua ne'ebé defende no luta ba ema kbiit-laek sira. Ami-nia uma, ami-nia komunidade nakloke ba sé-sé de'it. Liuliu ba ema sira ne'ebé presiza ami-nia tulun. Sira ko'alia, sira fó hatene situasaun ruma ne'ebé forte ka presiza ami-nia prezensa atu tulun lalais, ami bá to'o iha ne'ebá. Tan ne'e, defende ema kbiit-laek sira-ne'e, la'ós de'it dehan katak tenke fó sasán materiál ruma. Maibé oinsá ita komprende sira-nia situasaun, no ita brani ko'alia, no ajuda atu sira sai hosi situasaun forte hanesan ne'e. Di'ak, irmã. Ita halai fali ba kotuk uitoan. Tinan 50, prezensa iha Timor-Leste. Em geral, mais ou menos, iha sá dezafius, problema saida mak durante ne'e irmã sira ou kongregasaun Hermanas Carmelita hasoru? Sin. Tinan 50 la'ós tinan ida uitoan. Ita bele dehan tinan ida ne'ebé hatasak ona ami. Halo ami sai feto forte, relijioza ne'ebé fiél, ne'ebé hatene, aprende hosi esperiénsia ne'ebé ladún di'ak. Tanba ne'e, ha'u hanoin atu dehan de'it katak Maromak la husik ami la'o mesak iha tinan 50 nia laran. Ami só bele dehan, ha'u hanoin katak loke matan hodi hateke, haree ba Maromak, ko'alia ho Maromak no dehan. Enfin, ami to'o duni iha tinan 50. Dezafius barak. Maibé ha'u la presiza atu dehan ida, rua, tolu ka barbarak. Ha'u dehan de'it katak dezafius ne'e oioin loos. Dezafius hosi laran, dezafius hosi liur, maibé Maromak nunka husik ami atu hamout an ba dezafiu sira-ne'e. Maromak bolu ona ami atu sai karmelita, atu hatudu ba ema seluk oinsá Maromak uza ami atu lori ema seluk ba to'o nia, to'o Maromak nia dalan. Ida-ne'e. Tanba ne'e, atu selebra tinan 50, ami hahú ona iha tinan kotuk. Abertura iha tinan kotuk, ho atividades espirituál sira ne'ebé ami realiza to'o oras ida-ne'e. Iha dezafius lubuk ida ne'ebé mak ohin madre labele mensiona ida por ida. Medida saida, mais ou menos, iha sá maneira hodi ultrapasa dezafius ou problema sira ne'ebé mak durante irmã sira hasoru? Kuandu dehan medidas ka ultrapasa, ami nunka rezolve dezafiu sira-ne'e mesak. Hanesan ohin ha'u dehan, karizma ida ne'ebé maka'as tebes, ne'ebé sempre tenke ser no lori ba nafatin, ida-ne'e mak fraternidade. Moris hamutuk nu'udar biin-alin iha komunidade, iha ambiente saida de'it, medida ida ne'ebé ami uza oinsá ami enfrenta hamutuk. Ami ajuda malu, rona malu, tulun malu, no ida-ne'e halo mós ami brani atu tulun ema seluk. Di'ak, irmán. Karik iha vizaun ou persepsaun irmán sira ou kongregasaun nian, depois de tinan 50, sá vizaun ida, sá persepsaun ida mak irmán sira hakarak? Vizaun husi ami, ha'u hanoin, la barak liu, ita tenke haree konsentra ba pontu ida de'it. Hanesan Karmelita, ami tenke hala'o ami-nia moris ne'e hanesan Karmelita ida loloos. Vizaun ba oin ne'e fila fali de'it ba ami-nia misaun. Misaun nu'udar Karmelita mak ida-ne'e. Tenke iha esperiénsia kle'an ho Maromak. Atu lori ema hotu ba Maromak. No ha'u hanoin irmáns ida-idak manán ona klamar seluk atu to'o ba Maromak. No ida-ne'e ami aprende mós husi irmáns fundadora sira. Atu selebra de'it sinkuentenáriu, ami iha lema. Lema ida ne'ebé importante tebes. No ida-ne'e mak tulun ami atu haree vizaun ba oin ne'e, no ba nafatin realiza misaun Karmelita, atu ema seluk bele hatene sé mak Karmelitas, saida mak sira halo, misaun saida, vizaun saida, no karizma espiritualidade ida ne'ebé loos. Ami-nia lema ba sinkuentenáriu mak ida-ne'e. Hateke ba pasadu ho gratidaun no onra. Moris iha prezensa ho ksolok, no haree ba futuru ho esperansa. Ha'u hanoin ida-ne'e iha ligasaun mós ho vizaun ne'ebé ami haree ba futuru, ne'e? Ami tenke prepara vokasaun ba bainrua nian. Irmáns na'in-tolu husik tiha ona mai ami, no ami kontinua saida mak sira hanorin tiha ona mai ami. Madre, irmán, bele haklean uitoan kona-ba lema ida ne'ebé maka atu selebra tinan 50. Ne'e meiu sékulu. Ne'e tinan naruk tebes. Bele haklean uitoan? Sin. Ha'u hanoin se ha'u dehan liafuan kada fraze ne'ebé iha, ha'u bele esplika mós, no? Bele haklean hanesan ita-boot husu mai ha'u. Hateke ba pasadu ho gratidaun no onra. Ita labele hela metin ho pasadu. Pasadu liu tiha ona. Maibé ita hatene agradese. Ita fó onra. Aprende hosi sé. No ida-ne'e halo ami-nia fuan haksolok no agradese nafatin. Katak sira na'in-tolu husik fini barak. Sira mate iha ita-nia rain, sira bá mate iha sira-nia rain, maibé sira husik fini barak. Pasadu liu tiha ona. Maibé se ita moris iha prezensa ho ksolok, tenke moris agora. Tenke ho oin ksolok. Ha'u hanoin ser Karmelita, sai Karmelita ida loloos ne'e, tenke ho ksolok. La moris iha triste le prontu. Hanesan liafuan São Paulo dehan, ya, ita ksolok ho sira ne'ebé ksolok, no terus ho sira ne'ebé terus. Karmelita ida loloos mós tenke hala'o ida-ne'e, ne'e? Tenke moris iha prezensa no ho ksolok. I mós haree ba futuru ho esperansa. Ami laran metin nafatin katak futuru ami-nia kongregasaun nian iha rai Timor ka iha rai seluk ba oin nafatin. Nunka para. Tenke kontinua, tenke realiza atu to'o rohan. Liuhusi meius ida-ne'e, irmán karik, tanba 50 tahun. Membru foin, ohin ha'u la sala, votos perpétua 56. 50, ya, 56. Sin. Membru, ya, se totál hamutuk, ita bele dehan 100 e tal. 100 e tal. 100 e tal, ho juniora sira. Sin, sin. Karik irmán sira iha hanoin atu aumenta membru. Aumenta membru komunidades, fini vokasaun hakarak buras liután. Sin. Meius ida-ne'e karik irmán hato'o mós karik mais ou menus halo promosaun uitoan, bele dada joven sira, dada joven sira-nia atensaun hakarak join. Sin. Karmelita, Hermanas Karmelita. Sin. Halo favór. Sin. Númeru aumenta, eh? Maibé númeru aumenta ne'e, ita labele haree dehan, kantidade, aumenta númeru ne'e, uau, furak loos. Karmelita sira mós maju, eh? Karmelita sira mós ba oin, prontu. Ha'u repete fila fali, hanesan ohin ha'u dehan, votos perpétuas, irmãs votos perpétuas, ne'e ita bele dehan sira ne'ebé senior, ya, totál iha Timor, iha ita-nia rain, 60 pessoas, deskulpa. Depois junioras, ne'e, 26, ne'e ita dehan, ita-nia junioras, irmãs foin-sa'e sira-ne'e. La'ós katak ami hotu ferik hotu ona lae, ne'e? Ita atu dehan de'it idade avansadu ba ne'ebá. Depois novisa sira 12, postulante na'in-rua, no ita bele dehan aspirante ou pré-postulante, ne'ebé prepara atu ba tama etapa nu'udar primeira, primeiro ano de postulante, sira na'in-lima. I ami-nia irmán misionária sira iha rai-li'ur ne'e, mais ou menus 24 ou 25 irmãs missionárias Timor-oan. Entaun, atu dehan kona-ba promosaun vokasionál, komunidade ida-idak hala'o ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan, kongregasaun la'o ba oin. Tenke prepara atu sempre iha vokasaun foun. Vokasaun ne'ebé mosu iha fatin ne'ebé ami iha ba. Por ezemplu, se ita dehan Ermera, Ermera oan barak loos, hanesan husi Letefoho, Atsabe, Hatulia, Gleno, ne'e? Railaku, etc. Se ita dehan husi Lorosa'e, nah, Baucau, iha, ami iha, Quelicai oan, ne'e, atu dehan hanesan ne'e, Baucau oan duni, iha. Se ita dehan husi Dili, mós iha, ita dehan husi Maubara, iha mós, husi Oekusi, ami iha, ne'ebé fatin ne'ebé ami iha ba ne'e, vokasaun mosu. Ne'e katak sinál di'ak husi promosaun vokasionál, ne'ebé komunidade ida-idak hala'o. Pois tanba movimentu karmelita mós ami iha, hanesan Nikar, Niños Niñas Karmelitas, ou Labarik Oan Karmelita. Pois juventude karmelita mak hanaran Jukar. No Laicado Karmelita sira ne'ebé simu eskapuláriu no forma parte iha movimentu ou grupu Laicado Karmelita. I mais koñesidu Terseira Orden Karmelita, ne'ebé ho númeru barak tebes, ne'e instituisaun ida ne'ebé hamriik mesak no sira mós mak agora hanesan halo buras vokasaun karmelita. Promosaun vokasionál la'ós de'it ba ami mesak. I atu hatene katak vokasaun ba nai-lulik ou Orden Karmelita mosu iha rai Timor, tanba mós koñese liuhosi Irmãs Karmelita. Sin, no nai-lulik karmelita barak ona, frater sira mós barak ona, ita-nia bruder sira mós iha, ne'ebé atu dehan de'it vokasaun ne'e aumenta tanba fidelidade Maromak nian ba Orden Karmelita iha rai Timor, no mós ba ami-nia kongregasaun Irmãs Karmelitas. Di'ak, irmán. Ba selebrasaun aniversáriu sinkuentenáriu, lema mak ohin irmán hatete tiha ona, no fatin selebrasaun ne'e sei akontese iha ne'ebé, no sekuénsia da selebrasaun ne'e mais ou menus irmán bele hatete uitoan. Di'ak, tuir loloos, ami tenke selebra iha loron 27 fulan Agostu ida-ne'e. Maibé tanba ita hotu prepara an atu simu vizita Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé ami adia fali ba dia 20 de setembro, iha rai Bobonaro, sei selebra iha ne'ebá. Tanba sá tenke selebra iha ne'ebá? Tanba irmãs fundadoras na'in-tolu ne'e tau ain ba dauluk no kongregasaun mosu ba dauluk iha rai Bobonaro. Ha'u tenke esplika no dehan uitoan sekuénsia hosi be selebrasaun hirak ne'e, com certeza que agradecimentu. Atu agradese ba tinan 50 ne'ebé Maromak fó ba ami-nia kongregasaun. Tan ne'e iha dia 19 de setembro, sei halo vijília, vijília de ação de agradecimento. Vijília ne'e mós sei halo hanesan orasaun hahi'i nian, orasaun agradesimentu nian, ho adorasaun, hafoin, sei iha noite de kultura, aprezentasaun ruma hosi, ya, grupu sira ne'ebé hakarak hamoris, halo ksolok liután serimónia ne'e. No ninia eventu espesiál ho misa solene mak iha dia 20 de setembro. Ya. Ha'u hanoin ita-nia dada-lia mak to'o nia rohan, antes ita taka ita-nia diskusaun, irmán karik iha mensajen ruma atu bele hato'o ba públiku iha ámbitu da selebrasaun sinkuentenáriu Hermanas Carmelita iha Timor-Leste. Maluk doben sira, haree-na'in no rona-na'in sira iha televizaun Timor Post nian, ha'u atan irmán Zélia Soares de Oliveira, iha momentu ida-ne'e, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba belun sira hotu, kolaboradores, benfeitores, família, maluk sira ne'ebé besik ho ami, no mós sira ne'ebé dook, irmán sira ne'ebé iha rai Timor, ou no mós iha rai seluk ne'ebá, mai ita haksolok iha selebrasaun boot, festa sinkuentenáriu Irmãs Carmelitas nia prezensa iha rai Timor. No mós aproveita atu konvida mós ita-boot sira katak atividade ne'ebé ami hala'o hodi selebra sinkuentenáriu remata ho atividade ida ne'ebé ami sei realiza oras-oras tan iha uma fukun Fatuhada ho espozisaun sinkuentenáriu no Kalan do Talento. Sei iha artista balu ne'ebé bá sei aprezenta sira-nia ksolok, hamutuk ho ami, hamutuk ho ema hotu ne'ebé bele marka prezensa iha espozisaun sinkuentenáriu ne'e. Ami konvida hotu-hotu, se bele marka prezensa iha ne'ebá loron tolu. Hahú tuku 5 lorokraik to'o tuku 10 kalan, hahú dia 16 to'o dia 18. Ami-nia agradesimentu dala ida tan, Carmelita para sempre, ami iha ba ita-boot sira. Ita hotu, mesak maun-alin, biin-alin, iha família Carmelitana rai Timor. Viva Carmelita, viva Igreja Católica, no ami-nia agradesimentu ba nafatin. Di'ak, maluk haree-na'in no rona-na'in televizaun Timor Post live streaming. Ita-nia dada-lia mak to'o ona nia rohan, husi estúdiu, ha'u Abraão de Jesus, hamutuk ho ekipa, hakarak hato'o obrigadu barak i adeus.